Ат болуру кулунундан, кижи болуру чажындан деп үлегер домакты эдербишаан, чараш ёзу-чаңчылдарывысты сагып чоруулуңар. Хүндүлүг уруглар, өгбелерниң сагылгаларын өөренип көрээлиңер. Сагылга деп чүл? Сагылга – бурун шагда өгбелерден дамчып келген чараш ёзу-чаңчыл. Өгбелерден дамчып келген ёзу-чаңчыл улуг-даа, бичии-даа кижини эки чүүлге өөредип чоруур. Улусчу сагылгалар муң-муң чылдарның дургузунда тургустунуп, быжыгып келгени үнелиг болгаш өөредиглиг. Бичии уругларның сагыыр ужурлуг чүүлдери: биче сеткилдиг болур, эвилең-ээлдек болур, бодамчалыг, оваарымчалыг болур, кылган ажылын эчизинге чедир кылыр, шалыпкын, ажылгыр, кежээ болур, хүндүлээчел, кээргээчел, уран-шевер кижизиг болур. База ол ышкаш улуг кижиниң мурнундан кайы-хамаанчок эртип болбас. Бодундан улуг кижи кирип келирге, мурнай туруп келгеш, мендилежир. 13 хардан 17 харга чедир оол уругнуң сагыыр ужурлуг чүүлдерин дыңнаалыңар. Оол уругнуң орланы эки. Бөрү өлүрген оол аңчы болур. Оол уруг чаңгыс чоруктуг болур. Өгнү өглеп, тип билир ужурлуг. Аваангыр, тудунгур, орлан-шоваа болур. Кээргээчел, биче сеткилдиг болур. 13 хардан 17 харга чедир кыс уругнуң сагыыр ужурлуг чүүлдерин дыңнаалыңар. Кыс уруг аксы быжыг болур. Улус аразынга уруг балырааш болурга, сек көрген кускундан дора көстүр дижир. Кыс уруг дириг амытанның амызынга хол чедип болбас. Кыс уруг чаяанындан бурган төрелдиг дижир. Кыс уруг эдээн ажып болбас. Кыс уруг узун эдектиг тон кедер, чүге дээрге эриг баарлыг амытан дижир. Кыс уруг өске өглерге хонуп болбас. Өске өгге хонган уруг дөскүн бызаага дөмей дижир.